السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھُ اُمید کہِ میٲنۍ سٲری یار دوست آسن ٹھیٖک۔ دوستو، یَتھ ویٖڈیوَس منٛز چھِ أسۍ أکِس زبردست دُکھ بَرٕ واقعس مُتعلِق کَتھ کَرَن وٲلۍ، یعنی دوستو، اَکھ کوٗر، ییٚمہِ سٕنٛز ایج آسہِ تقریٖباً 14، بیٛاکھ اَکھ لٔڑکہٕ، ییٚمہِ سٕنٛز ایج ٲس تقریٖباً 28، تٔمِس اوسُکھ خانٛدر کوٚرمُت۔ یہِ کوٗر ٲس وۄنۍ واریاہ لۄکٕٹ، أمۍ سٕنٛز ایج ٲس 14۔ أمِس نفرَس چھُ اوسمُت خانٛدر کوٚرمُت، مگر دوستو، أمۍ چھِ أمِس کورِ سۭتۍ ریپ کوٚرمُت۔ ایز اے اپڈیٹ اگر أسۍ کَتھ کَرو دوستو، یُس یہِ کوٗر چھِ، أمۍ سٕنٛدۍ بٲے چھِ ووٚنمُت کہِ أسۍ ٲسۍ گرِ بِہِتھ، میٛانہِ بیٚنہِ کوٚرُن اچانک دود، تٔمِس کٔرٕن پین، مےٚ نی سۄ ہاسپٹل، تٔمِس کوٚرُکھ تَتہِ چیک اپ، ڈاکٹرو کوٚرُکھ ڈکلیئر کہِ ووٚنُکھ، یہِ چھِ پریگننٹ۔ بہٕ گوس حٲران زبردست، مےٚ ووٚن، یہِ کیٛاہ وجہ ٲخر؟ مےٚ ووٚن پننہِ بیٚنہِ، یہِ کیٛاہ مسلہٕ چھُ؟ تٔمۍ چھُ ووٚنمُت أمِس کہِ بہٕ لٔجِس ژےٚ واریاہ برونٛٹھ وَننہِ، مگر بہٕ ہیٚچِس نہٕ ژےٚ ؤنِتھ کِہیٖنۍ۔ تٔمۍ سٕنٛز ایج ٲس وۄنۍ 14، دوستو، واریاہ لۄکٕٹ ٲس سۄ۔ أمِس چھِ بیٚنہِ ووٚنمُت کہِ یہِ لڑکہٕ چھُ سٲنی گامُک، یعنی یِم چھِ ٲسمٕتۍ سیم ولیجٕکۍ روزن وٲلۍ۔ أمۍ سُنٛد یُس یہِ بوے چھُ، أمۍ سُنٛد وَنُن چھُ کہِ میٛانہِ بیٚنہِ ووٚن کہِ یہِ نفر چھُ سٲنی گامُک روزن وول۔ یہِ اوس مےٚ کران زبردستی، یعنی أمۍ چھِ مےٚ واریاہ زبردستی کٔرمٕژ۔ بہٕ ہیٚچِس نہٕ تۄہہِ ؤنِتھ کینٛہہ۔ بہٕ گٔیَس شرمندٕ، مےٚ سونٛچ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ وَنہٕ پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن۔ یعنی دوستو، یہِ ٲس وٕنہِ واریاہ لۄکٕٹ، 14 ؤرِش کیٛاہ گٔے، 14 وُہُر چھُ آسان شُر لۄکُٹ۔ یعنی دوستو، یہِ ٲس وٕنہِ واریاہ لۄکٕٹ، یہِ اوس شُر، مٲنِو تُہۍ شُر۔ مےٚ چھِنہٕ الفاظے یِوان دوستو، بہٕ کِتھ پٲٹھۍ وَنہٕ۔ اللہ قسم، خبر کیٛاہ چھِ گژھان أکِس اِنسانَس۔ بہٕ چھُس منٛدچھان گۄڈٕنٮ۪تھ وَننَس تہِ، أمۍ دَرٮ۪ندَن کِتھ پٲٹھۍ کٔر یہِ حرکت۔ یعنی دوستو، اَز چھِ ییٚتہِ کشمیٖرَس منٛز کۭتیٛاہ دَرٮ۪ندٕ نَیمٕتۍ۔ پَتہٕ چھِکھ دوستو یہِ کوٗر کٔرمٕژ چایلڈ کِیَر ہاسپِٹل شِفٹ۔ فی الحال چھُ دوستو اَتھ پٮ۪ٹھ انویسٹیگیشن چلان، وٕنہِ چھِنہٕ اَتھ بارَس منٛز اَصٕل پٲٹھۍ جانکٲری کینٛہہ۔ فی الحال چھِ پُلیٖس کہِ طرفہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ انویسٹیگیشن چلان۔ أسۍ چھِ کران ایڈمنسٹریشنَس یِہوٚے گُزٲرِش کہِ یُس تہِ اَتھ منٛز مُلوث آسہِ، تٔمِس پٮ۪ٹھ گژھِ یِن سخت کاروٲیی کرنہٕ، تاکہِ کشمیٖرَس منٛز کرِ نہٕ یِژھ غلط حرکت کانٛہہ۔ دوستو، اَزکِس زمانس منٛز گژھِ نہٕ کٲنٛسی پٮ۪ٹھ بروسہٕ کرُن گرِکٮ۪ن ورٲے۔ ییٚتہِ چھِ أسۍ لُکہٕ ہٕنٛدٮ۪ن لڑکن پٮ۪ٹھ کران بروسہٕ، أسۍ چھِ ونان کہِ تِم چھِ اَسہِ بٲے سٕنٛدۍ نظرِ وٕچھان یا تِم چھِ اَسہِ فرینڈ سمجھان۔ یہِ فرینڈ بوے ووے گوٚو نہٕ کِہیٖنۍ۔ بوے گوٚو دوستو سُہ، ییٚمۍ تُہنٛز ماجہِ ہٕنٛز یٔڈ منٛز آسہِ جنم نیومُت۔ باقی دوستو، بوے ووے گوٚو نہٕ کِہیٖنۍ۔ أسۍ چھِ ونان، ہُہ چھُ، ہُمِس پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ بروسہٕ، سُہ ہیٚکہِ نہٕ یِژھ حرکت کٔرِتھ کینٛہہ، یا ییٚمِس پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ بروسہٕ۔ یَتھ دُنیاہس منٛز چھُنہٕ اَسہِ بروسہٕ کٲنٛسی پٮ۪ٹھ کرنُے، کیازِ کہِ ییٚتہِ چھِنہٕ بروسس لایق کِہیٖنۍ۔ ییٚتہِ چھِ کینٛہہ تِم وحشی درندٕ، نم 10 رۄپین پٮ۪ٹھ قتل کران، نم 10 رۄپین پٮ۪ٹھ بیٚکہِ سٕنٛز زندگی کران خراب۔ اگر تُہۍ اَز وٕچھِو، سٲنِس کشمیٖرس منٛز چھُ لوٚگمُت دۄہ کھۄتہٕ دۄہ ماحول واریاہ خراب گژھنہِ۔ نیٚبرِم ترٲیِو تُہۍ دوستو اَتی، تَتہِ چھُ آلریڈی ماحول خراب، مگر دوستو، یہِ نیٚبرٕ اوس گژھان، تہِ چھِ اَز سٲنِس کشمیٖرس منٛز گژھان دۄہ کھۄتہٕ دۄہ۔ اگر أسۍ دوستو کینٛہہ ٹایم برونٛہہ ترٛاوو نظر، 10 ؤری، 15 ؤری، 20 ؤری، یِم واقعہٕ ٲسۍ سپدان کشمیٖرس نٮ۪بر، پتہٕ اوس ییٚتہِ لگان لُکن شاک، یہِ چھا پوٚز، یِتھ تہِ چھا انسان؟ مگر دۄہ کھۄتہٕ دۄہ لٔگۍ دوستو یِم واقعہٕ سٲنِس کشمیٖرس منٛز تہِ گژھنہِ، یعنی یِم مسلہٕ چھِ ییٚتہِ عام لٔگۍمٕتۍ گژھنہِ۔ یتھ سٲنِس کشمیٖرس ٲسۍ ونان پیٖرٕ وٲر، مگر ییٚتہِ درٛاے کینٛہہ بدبخت تِم لُکھ، یِمو سون کشمیٖر خراب کوٚر، کشمیٖرُک ناو بدنام کوٚرُکھ۔ یہِ چھُ اَز جہنمُک کھۄتہٕ بدتر بنیومُت سون کشمیٖر۔ نتہٕ ٲسۍ سٲنِس کشمیٖرس ونان، یہِ چھُ جنتُک اکھ باغ۔ دوستو، بہٕ چھُس خٲلی اکھ یوٹیوبر، میٲنۍ کٲم چھِ یِہے کہِ کم بُرٲیی چھِ گژھان سٲنِس کشمیٖرس منٛز، مےٚ چھِ واتناوٕنۍ لُکن تام کہِ تِمن سۭتۍ گژھِ نہٕ یہِ گژھُن کینٛہہ، تِہنٛدٮ۪ن گرٕ والٮ۪ن سۭتۍ گژھِ نہٕ یہِ گژھُن کینٛہہ۔ دوستو، تۄہہِ چھُو بٲے سٕنٛدِ طرفہٕ یِہوٚے ریکویسٹ، پننٮ۪ن بیٚنین، پننٮ۪ن ماجٮ۪ن ٲسۍزیو نہٕ زیادٕ دِوان اَکیلہٕ اورٕ یورٕ پھیرنہٕ کینٛہہ، یا گرٕ ٲسۍزیو نہٕ کٲنٛسہِ وۄپرَس دِوان یِنہٕ کینٛہہ، کیازِ کہِ ماحول چھُنہٕ دوستو تیُتھ روٗزمُت کینٛہہ۔ بیٚیہِ چھِ پُلیٖسَس تہِ سانہِ طرفہٕ یہِ گُزٲرِش، اَتھ پٮ۪ٹھ گژھِ اَصٕل پٲٹھۍ انویسٹیگیشن گژھٕنۍ، یُس اَتھ منٛز گُناہ گار آسہِ، تٔمِس پٮ۪ٹھ گژھِ سٹرکٹ ایکشن یُن نِنہٕ۔ باقٕے دوستو، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ اَتھ بارَس منٛز، اِنسانَس چھِ موٗڈٕے گژھان خراب۔ وۄنۍ دِیِو پنٛنِس بٲیِس اِجازت، خدا حافظ۔